Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor bynta ka sngi. U lad pathai khubor u Antornis u la ïoh ban ïakren ne ban ïamir jingmut bad ban tip khyndiat ïa ka jingïaid lynti ha ki kam ba i don, bad kumno i don ruh ka jingmut ban pynmih ne shna ïa ki film. I Kong Sajita Kharmawlong, i ba shong ba sah ha ka shnong Mairang kaba hap ha ka Eastern West Khasi Hills District. To ngin ïa sngap aïu i don ban ong. Ka kyrteng jong nga Sajita Kharmawlong. Te ngi sah hangne hapoh Mairang, hapoh ka Dongkit. Ka shong ïew, shong dukan te ha u snem 65. Kha ïa nga ha u snem 52. Mynshuwa te nga shu leit bud kumto, ïa i don ki mei nah mei san kumto ki die sha ïew. Nga shu leit rah sha rah ei kumto, leit tyrwa sha, mynshuwa te dang sha. Sait ïa leit tyrwa sha, tyrwa sha ïew kumto. Nga pat don dukan ta ka por. Nga shu leit tyrwa hapoh ïew tang ka sngi ïew. Oh, ka mut phi shu rah ha ha kti, shu ïa rah, phi shu kumto, kit, kti shu kit kumto. I don dukan ha ïew, i don kein ki dukan. Te ngi shu ïa set kumto, shu leit tyrwa kumto. Ha ka por ba dang leit die sha nyngkong nga te 2 ana shi khuri. 2 ana. Bad jingbam, 2 ana bad jingbam. Nga la im ha ka shong dukan lei te haduh katta ki sngi hi nga im. Tang ba kato shipor nga la keiñ, shipor nga la keiñ noh te nga suh jaiñ noh. Nga suh pla, die pla kumto sha sor kumba ïa die. Kine ki pla kieng. Nga suh pla noh, suh jaiñ noh ha ïing. Leit tyrwa sha sor. Leit shu leit ei lang kumto ha sor. Ha ïew ruh ki ïa, shu leit ei lang kumto. Ba phi la seng hi la ka jong dukan? La ka seng hi. Dukan te tharai ha u snem mynta hi 72. Ka mut phi la sdang hi ban seng hi la ka jong dukan. Phi la ïeh noh ïa kata ka jingtyrwa? Oh, ïa kata ki ei ki ei baroh khoit, suh jaiñ suh ei ruh nga la ïeh noh. Ba nga seng hi dukan la jong te ka la shong 60 naya shi khuri. Bad sha bad jingbam. 60 naya. Nga shu die sha hi ka, nga shong dukan, nga shu bylla kumto, nga don, da nga don ha ïing, nga suh keiñ ki jaiñ ki ei ki ei baroh khoit, da nga don ha ïing. Kata ka por dang long tang ha ïew, ba dang die dukan ha ïew, te mynsngi ha ki sngi poh ïew pat de nga suh jaiñ. Te em, long ha kata ka por ba phi la seng hi ïa ka dukan la jong. Hato phi dang buh hi kata kaba phi suh jaiñ? Aha, nga kham buh shuh, kata ka suh jaiñ ba nga la thait ban suh jaiñ. Nga shu leit shong dukan noh, die plie dukan sha noh. Mynta te la don ki 72 tharai, 72, 73 te la don. Oh, ki trei lyngkha, ki trei lyngkha, ki trei. Haba nga pyntrei ma nga pat de da don ma nga ki trei lang. Ai. Te ka mut ha kine ki sngi me kita ki khun jong phi ki trei ki kata aïu? Haduh mynta ki sngi te kato ka khun ba heh te ka la miet hi, ka die sha hi mynta ruh. Ka mut ka jinghiar pateng. Ah, ka don jinghiar pateng. Die sha haduh mynta ruh khun ba heh. Ka mut katno ngut me ki khun jong phi? Nga don tang ar ngut beit. Kynthei suda. Kynthei suda. Ka mut baroh ar ngut hi ki trei kumjuh hi, ki trei kumjuh hi, kumba nga trei, kumba nga ïalam ma nga tai. Oi, ki lyngkha ruh nga trei. Ha ba lap ba lap nga la leit trei lyngkha. Lyngkha ruh nga trei, tu i thung tang phan jhur ïa la jong ba ngin ïoh bam. Ym dei ban la die, ban leit die puit ba tu. Ba shu rep tang i jong la jong. Ani ka jingpher te la pher hi bak hi keiñ. Mynshuwa, mynshuwa te dang ïaid, ka i dang ïaid, ka dieng ruh dang ïaid. Ka dewïong ruh ka dang ïaid, ka rnga, ka shyiap ruh ka dang ïaid. Te ngi ruh ba shong dukan dang ïa don hi ka jingim. Ka don hi ban ïa kyrpad sorkar. Kumba ka long mynshuwa te ban da long bad kum mynta te kam ïa dei shuh. Hynrei ngi dei ban ong keiñ ïa ka sorkar kan pyllait lem ïa kine ki ei ki ei baroh khoit na ka jingkhang ïa kane ka jinglong ka pyrthei. Bapli ki baduk ki basuk kin ïoh im ja, kin ïoh im sngi lem. Teng teng nga na peit kai ki driver ki ba ïu teng teng la isynei. Ba tang ban ïaid, kin ïaid lynti ruh teng teng kin leit shi trip shi taïew. Hato shi trip shi taïew, ar trip shi taïew kin leit, hato kin im ja kumno kein. Ngi nongdie ruh kajuh. Bapli kin wan bam kumno kein. Don teng teng shi trip kin wan bam, san trip kim wan shuh. Namar balei? Ba kam lait ka lynti ka surok. Nga don ka jingmut ba ngan shna, nga ong ba kin long, ngin shna lem kumba shna kiwei ki lah ban shna te mo. Te ngan shu pyrshang kein ba ngin shna lem, te long ne ngim long, ïa kata te ngim tip. Hynrei ka shu long ka jinglah shna te ka jinglut ka don hi. Ka jinglut, ka jing ïu te ka lut hi. Kum mynta ki nong ak, mynta ki nongshynrang ki kynthei ngi hi donkam. Te khamtam ïa ka bam ïa ka dih ruh ngi donkam. Hap ai ong ka bam ka dih ruh la ki la wan ha ïing. Ki la wan ban ïa shim bynta lem. Hynrei ngi, ïa kata lei te ngi buh hi ki jingkmen ba ngin ïa ïoh lem, kine ki khun samla baroh khoit kin ïa trei kam lem, trei kam lang kum kaba ka pynmih mynta. Em, ki khun samla ruh nga la shait ong ba wat nym tieng, ïa ïaid shakhmat. Namar ba ha ka juk ka pyrthei mynta ba ka ïa long lem, ka ïa ïaid lem kumba long kiwei kiwei baroh khoit ki jaitbynriew. Te ngi Khasi ruh ngi ïa kwah lem kein ban ïa kiew lem shaphrang. Te ha ka kam phlim, ïa ki khun samla ki lah ban ai kam ai jam. Te kein ngi kwah hi ïa ki khun samla ba kin ïaid sha ka jingbha. Kin nym kwah kine ki mynta kaba ïa dih kiad dih drok dih ei kumto. Te ngi kwah ban ki khun samla kin ïa kiew shaphrang kein, kin ïa leh kine ki kam kiba bha, ban ïoh ki jingbha kine, ban ïa ïaid ïa ïeng kine ki pyrthei. Ban trei shimet te ka kam ei ei kam lah hi ban trei shimet. Ka lah kein ban long lang ki khun, ki kti, ki khun samla, ki khun kumta, ki marjan ki marpa baroh khoit ngi kwah hi ban ïa long lang, ban ïa trei kam lang, ban nang ïa kiew shaphrang ki khun samla baroh khoit.